इसी उपलक्ष्य में राइटर्स क्लब्स में इस समय हम मौजूद हैं, जहां पर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया है, जिसमें इसकी जागरूकता लाई जा रही है और लोगों को बताया जा रहा है कि मदर लैंग्वेज की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इसी सब चर्चा के लिए हमारे साथ, जिनके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है, पूरी टीम हमारे साथ मौजूद है, इनसे जानते हैं। सबसे पहले आज के दिन की हार्दिक शुभकामनाएं। तुसें गी मतियां-मतियां मबारखां। जी। जिʼयां तुसें आपूं गै आखेआ कि अज्ज अंतर्राश्ट्री मातृभाशा दिवस ऐ। इस दिन गी मनाने दे पिच्छे बड़ा बड्डा बलिदान उʼनें लोकें दित्ता अपनी भाशा आस्तै। ते यूनेस्को ने फिर इक फैसला कीता हा 99 दे बाद, 2000 च इसदी शुरुआत होना शुरू होई, इस दिन गी मनाने दी पिरत पेई। ते उस दिन थमां अजें तक लगातार 21 फरवरी गी एह् दिन मनाया जंदा ऐ। अलग-अलग एजेंसी, अलग-अलग आर्गेनाइजेशनां अपने-अपने तौर उप्पर अपने-अपने तरीके कन्नै इसी मनांदे न। ते एह् जम्मू च खास करियै डोगरी भाशा गी लेइयै और कश्मीरी दौनें रलियै पैह्ली बारी होआ करदा ऐ, ऐसा पैह्लें कदें निं होआ। ओह् बी भाशा ऐ ते डोगरी बी भाशा ऐ, ते की निं अस रलियै, इक्कै खित्ते दियां भाशा न, की निं रलियै उस भाशा गी, उस दिन गी मनाया जा। जो कम्म रलियै सांझे तौर उप्पर करने च मजा, ओह् किट्ठे करने च ऐ। ते इस करियै इक अनूठा प्रयास ऐ, अनोखा प्रयास ऐ, और ओह्दी जिन्नी सराहना कीती जा, जिन्नी तारीफ कीती जा, घट्ट ऐ। ते इस च यूनिवर्सिटी डोगरी डिपार्टमेंट दे बच्चे, स्कॉलर शामिल होआ करदे न, बैठे दे न, हाल च प्रोग्राम चला दा ऐ। ते एह्दे च इʼनें कोई वीआईपी बी बुलाए दे न, जे अज्ज दे दिन गी लेइयै इक पेपर बी पढ़ेआ जाना, जेह्दे च इस दिन दी अहमियत गी, डोगरी भाशा दा उद्भव ते विकास उप्पर चर्चा होनी ऐ। ते एह् दिन मनाने दा मकसद जेह्ड़ा इʼयै होंदा कि भाशा दे प्रति साढ़ी देनदारी केह् ऐ, नमीं पीढ़ी उसगी समझै, नमीं पीढ़ी बी अपनी भाशा कन्नै जुड़ै। ते इʼयै मकसद ऐ। ते मिगी लगदा ऐ जेह्ड़ा फोरम बने दा ऐ, एह् अग्गें बी निरंतर इस चाल्ली क्या लगता है, कितना ज़्यादा ज़रूरी है? आज के समय में हम इतने सालों से जो है इसकी अवेयरनेस ला रहे हैं, लेकिन अभी तक अपनी लैंग्वेज बोलने में लोग हिचकिचाते हैं। नहीं, एह् इक, मैं इसी अपने पर्सनल उस चीज़ कन्नै, भाव कन्नै जोड़ना चाह्न्नां कि तुस कुसै गी आखियै जां जबरदस्ती निं लाई सकदे। जिन्ने तोड़ी थुआनूं अपनी भाशा दे प्रति जेह्ड़ा इक मान-सम्मान, ओह् भाव थुआढ़े अंदर नेईं होग, उन्ने तोड़ी एह् चीज़ निं आई सकदी। और एह्दे पिच्छे रीज़न शायद अस अपने आप गी कसूरवार ठरहागे कि अस अपने घर च अपने बच्चें गी उस चीज़ दी पंछान निं कराई पाने, क्योंकि मातृभाशा गी मां दा दर्जा मिले दा ऐ। ते अगर मां दी गै बेकदरी घर च होग, ते तुस सोची सकदे कि उस घर दी फिर केह् हालत होग। ते एह् इक समझाने आह्ली गल्ल ऐ, अज्ञानता ऐ जेह्ड़ी इस चीज़ गी नेईं समझा दे। ते जिन्नी जल्दी समझ आई जा, खरी ऐ, नेईं तां सब पंछान होई जंदी। तो आज ये क्या कुछ कार्यक्रम किया जा रहा है, जिसमें बच्चे भी जो है शामिल हुए हैं? बच्चे एह्दे च डोगरी भाशा दे प्रति अपने जो उंʼदे भाव न, भाशा दे प्रति, ओह् कविता दे रूप च पेश करने, कुछ गीत बी गाए जाने, और